Къатыны Асият булан бирче болажакъ женнетде. Шолай къатынлагъа этген васияты бар Пайхаммарыбыз алайгьиссаламны. Аллагьу Таала, я Аллагь, сизге де, бизин агьлю авлетлерибизге, къызларыбызгъа да шу васият булан пайдаланып, шуну эшитген заманда, бугюн шунда бу сагьат къызлар болуп, къатынгишилер болуп, шу васият булан мен яшарман деп айтагъан къастыбыз сама болмагъа юрекде Аллагь насип этсин. Озокъда, сизин эсигизге геледир, бары зат къатынлагъа деп. Тюгюл, бары зат эргишилеге бары да къыйын. Сизге бир къыйын зат да ёкъ. Неге ёкъ? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «Ал-маръату иза саллат хамсагьа, ва самат шагьрагьа, ва атаат завжагьа, ва агьсанат фаржагьа, дахалат мин айи бабин шаат мин абвабил жинан». Къатынгиши беш де намазын да къылса, Аллагь борч этген оразасын да тутса, эрине де мутиъ болса, авратын да сакъласа, адамча гийинип, тувра маънада да авратын сакъласа къыдырмакъдан, тувра тюгюл маънада гийинип, шу дёрт де затны этсе деп айта къатынгиши, женнетни сегиз къапусу бар, шу сегиз де къапуну къайсындан гирме сюйсе де, танглап гирежек шу женнетге деп айта сизге. Бары зат къатынлагъа яхшылыкъ тюгюлмю, къатынлагъа? Бизге, эргишилеге, булай гьадис ёкъ. Шу затны, шу затны этсенг деп санап, дёрт-беш затны да санап Пайхаммар, шуну этсегиз, эргишилер, женнетге гиресиз деп бизге айтмай. Биз жавап беребиз, сиз сайлайгъыз. О саялы ислам дин къатынланы гётерген. Ислам дин къатынлагъа енгил кюйде женнет къазанагъан ёлланы да гёрсетген. Шо дин енгил кюйде жагьаннемге къазанагъан ёлланы да гёрсетген. Шо саялы, гьюрметли къызардашларым, Пайхаммар алайгьиссалам Айшат радияллагьу ангьа анабызгъа айтгъан йимик: «Ижтагьиди сумма ижтагьиди», – деп айтгъан. «Къаст эт, эй Айшат, сонг дагъы да къаст эт», – деп айтгъан. Бугюн ери къаст этедигиз буса, бугюнден сонг дагъы да бираз къаст этмеге тарыкъсыз. Пайхаммар айтып тура сизге шо сёзню. Къаст этигиз, дагъы да къаст этигиз деп айтгъан. Парахат яшагъандан женнет ёкъ. Бираз напряжённый яшамагъа тарыкъ. Яшланы уьстюнде турмагъа тарыкъ. Намаз къылдынгмы? Медресеге бардынгмы? Эрингни уьстюнде турма тарыкъ. Эртен намазгъа бардынгмы? Жумагъа бардынгмы деп айт. Къатын айтар, эр къайтар деп айт. Арабияда Ар-Рияд деп айтагъан шагьар, Саудовский Арабияны тахшагьары. Шонда центральный межитинде гьукму чыгъаргъан. Гьукму чыгъаргъан, гесип мекенли токъташдырып, эртен намазгъа гелмейген эргишилени бирдагъы къатын алады шолар деп. Эртен намазгъа гелмейген эргишилеге бирдагъы къатын алады деп гьукму чыгъаргъан деп айта. Валлагьи деп айта шо затда яшайгъанлар, Риядда яшайгъанлар. Эртен намазыбызда жума намазгъа чакъы эргишилер бар деп айта. Жума намазгъа бармайгъан арап ёкъ. Бары да жума намазгъа бара. Шо жума намазгъа йимик эртен намазгъа да жыйыла деп айта. Неге жыйыла? Къатынлар къабургъасын тешип, ону тюртюп, уьстюне къатын алып къояжакъ, эри намазгъа бармаса деп айтып, уьйлеринден къувалап чыгъарар эрлерин, къатынлар эртен намазгъа барсын деп айтып. Уьстюгюзге бирдагъы къатын алмаса ярамай эрлеригизни эртен намазгъа йибермеге. Бизин авул межитлерибизде экев болар, уьчев болар эртен намазда. Къырыйыгъызда юхлайгъан эригизге тюртюп тургъузуп, бар, аявлу затым, Аллагьны алдында борчунгну кют деп айтып, айта турсагъыз, къызардашларым, къабургъасын тюртюп тешигиз деп айтмайман. Арив айтсагъыз, сизин эрлеригиз айтгъанны этер. Шу яшланы тарбиялары сизин къолугъузда. Шо саялы сиз, аявлу къызардашларым, валлагьи, бугюнгю обществода эргишилерден 100 керен кёп сизин ролюгъуз. Зиясда да сизин ролюгъуз кёп, тойда да сизин ролюгъуз кёп, къызын эрге берегенде де сизин ролюгъуз кёп. Сонг яшланы тарбиялайгъан да сизсиз, сизин къолугъузда токътагъан динибиз бугюн. О саялы, къызардашларым, тилеймен сизге, ярай буса, бираз къаст этигиз, индемей турмагъыз, чакъырыгъыз динге. Ожакъдагъыланы тюз дедигизми? Арив сёйлейген адамлар сиз, йымышакъ сёйлейген адамлар сиз. «Ва ман агьсану къавлан мимман даа илаллагь». Къуранда, садакъаллагьул азим, Аллагь айта: «Дагъы артыкъ арив сёзлю адам болурму, – деп айта, – Аллагьгъа чакъырагъан ёлгъа чакъырыш булан сёйлейген сёзден эсе», – деп айта. Олтурдугъузму барып хоншугъузгъа, динни гьакъындан сёйлегиз. Бар чы бугюн, интернетге гирсегиз де бар арив насигьатлар, китаплар да бар. Бираз да динигизни уьйренип, уьйренип, динни гьакъындан авлетлеригизге, къызларыгъызгъа, хоншугъузгъа, авулугъузгъа, чыкъгъан ерде, олтургъан ерде гишини гьакъындан сёйлеп турмай, динни гьакъындан сёйлеп, сиз Аллагь ёлунда боласыз, къазават агьлулары, уллу саваплагъа етишип, къызардашларым. Аллагь кёмек этсин сизге де, бизге де. Аллагьу Таала, я Аллагь, бугюнгю бу фитналардан, бугюнгю бу пасатлыкълардан Аллагьу Таала бизин де, бизин авлетлерибизни де къутгъарсын. Герти дин, ислам дин, асыл дин, шу динибизни къатты тутуп, азув тишлерибизден къабуп, юлкъунмайгъан кюйде тутгъан кюйде шу яшавубузну оьтгерме Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун мунда гелгенлеге, басгъан аякъларыгъызны Аллагь савап ерине язсын. Мунда басгъан абатларыгъызны сыйлы женнетлеге басма Аллагь насип этсин. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам мавлет деген заманда гелген сизге, бизге, барыбызгъа да Пайхаммарны хоншулугъунда Аллагьу Таала къалалар онгарсын, я Аллагь.